Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm tơdrong arih rim năr, lu bơ̆n 'măn lơ jơ năr wă pơwei akâu jăn, đơ̆ng sŏng sa, pơdơh, dĭng truh kơ pơjuăt wă kơ đei jơhngơ̆m 'lơ̆ng hloh. Mă lei dah pơma truh kơ tơdrong arih bơhngol, lơ bơngai lăm lu bơ̆n đei jing ưh kơ pơngơ̆t păng ƀônh kơ hiơt. Lei đon lui hăm gơh dơ̆ng kơjăp dah ưh kơ đei rong pơwei rim năr ưh? Păng lu bơ̆n kăl kơ pơm kiơ ăn kơ tơdrong arih lăm Kră Yang bơ̆n gơh wơ̆ pran? Năr 'nâu, năr mă 12 khei 3, hơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih M. Seller, kơ̆l ƀai Pơhrăm pơjuăt tơdrong arih lăm Kră Yang. Inh roi lê̆ kơ iĕm thoi noh wă kơ iĕm gơnang kơ Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist mă dŏng pơklaih bơ̆n. Thoi noh na tơdrong lui iĕm rai đunh rai wơ̆ kơjăp. Păng inh wă kơ iĕm rai đunh rai hlôh wao tôm tơdrong Sư, bĕ bôl jăp teh ư-ang Sư đơ̆ng dang ei truh ning mônh ưh kơ layơ tôch. Amen. Pêtrôs 2 chăl 3 trong 18. Lăm năr oei bơ̆ jang lăm khul linh tơ đak tơsĭ, inh pơjuăt kơdâu pơnam trong năm đei đunh 10 khei. Păng lăm đĭ khei năr noh, inh nhen thoi pơjuăt rim năr, hiong tơmo, kơdâu păng lơ tơdrong pơjuăt nai. Kơplah brŏk tơ hnam mă khan loi kơ 40 sơnăm, inh mơn ƀôh jơhngơ̆m pran inh oei 'lơ̆ng pran. Mă lei kơplah lĕch đơ̆ng anih linh tơ đak tơsĭ păng wih brŏk lăm tơdrong arih juăt rim năr, dôm tơdrong pơtơm tơplih. Blŭng a, inh oei pơwei pơjuăt, mă lei jơ năr tŏ sĕt ƀiơ̆. Inh ưh pă 'maih iung lăm kơplah 4 jơ pơgê thoi adrol. Na ăn kơ akâu jăn iung klui ƀiơ̆, na 'net 'net inh lăp pơjuăt dôm wăt lăm minh giĕng. Đơ̆ng rŏng kơ noh, inh pơdơh kơ tŭk tơmo, lăp pă kơdâu. Nŏng kơ thoi noh, jơhngơ̆m pran akâu jăn, kŏng ti păng jơhngơ̆m pran, dôm kơ tơdrong inh đei pơmat tat wă pơjing dang ei rai hiong đĭ. Dah ưh pă pơjuăt hơnơ̆ng, akâu jăn inh rơdu layơ ưh kơ băt. Chăl arih gah bơhngol lu bơ̆n kư̆m lei lăi thoi noh. Kơplah 'măn jơ năr oei minh drô̆ hăm Kră Yang, đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei, krao khan, lu bơ̆n rai hlôh gah Kră Yang hơđăl hloh, băt ƀôh kơdih bơ̆n jơ̆ bu lăm Sư, păng tơdrong pơgơ̆p lu bơ̆n hăm Kră Yang rai jrŭ să hloh. Mă lei, tơdrong trŏ kơ sơngon jơ̆ lu bơ̆n ngăl achăng jơ năr gĭt kăl 'nâu. Tơdrong jang, hnam dơnŏ, bôl buăl, păng tôm tơdrong hrăt hrot nai pơm kơ jơ năr 'măn kơ Kră Yang jing tŏ sĕt đĕch. Rŏ lăng, adrol ki lu bơ̆n đơ̆ng 'măn lơ jơ năr hăm Sư. Mă lei, 'net 'net tơdrong 'noh lăp pă jơ̆ dôm nơ̆r krao khan hăt hot. Mă lei, thoi noh tam tôm mah kơ chăl arih bơhngol kơ lu bơ̆n ưh? Lăm Pêtrôs 2, ƀok Pêtrôs tơƀlŏk kơ lu bơngai lui gah tơdrong Kră Yang Yêsu wă jur dơ̆ng. Na kư̆m pơlung tơiung lu sư arih chăl arih 'lơ̆ng rơgoh păng lui yom lăm kơplah chang gô Sư jur dơ̆ng. Lăm tơdrong chang gô noh, sư đei khan bơtho kơ lu sư thoi noh: Wă kơ iĕm gơnang kơ Kră Yang bơ̆n, Yêsu Krist mă dŏng pơklaih bơ̆n. Thoi noh na tơdrong lui iĕm rai đunh rai wơ̆ kơjăp. Pêtrôs 2, chăl 3 trong 18. Ƀok Pêtrôs kơnhăm ƀar tơdrong mă bơngai lui kơ Kră Yang kăl kơ hơpơi wơ̆ kơjăp. Wơ̆ kơjăp lăm tơdrong dŏng pơklaih, păng wơ̆ kơjăp lăm tơdrong lui hlôh băt kơ Kră Yang. Wơ̆ kơjăp lăm tơdrong mơnat ăn đĕch, tơ'blŏk kơ lu bơ̆n khan lu bơ̆n đei pơklaih yua kơ đơ̆ng tơdrong mơnat ăn đĕch, păng kư̆m trŏ kơ tơdrong mơnat ăn đĕch noh na lu bơ̆n pơtrơp wơ̆ pran, ưh kơ trŏ yua kơ đơ̆ng jơhngơ̆m pran kơdih dah akâu jăn bơ̆n adrin. Mă ƀar, wơ̆ kơjăp lăm tơdrong hlôh băt kơ Kră Yang. Ưh kơ đei bu tơpă gơh hlôh băt kơ Kră Yang dah bơngai noh ưh kơ 'mêm kơ nơ̆r Kră Yang, păng ưh kơ rơhing hlôi mơn đei Sư lăm chăl arih tơpă. Hlôh băt kơ Kră Yang tơgŭm lu bơ̆n dơ̆ng kơjăp lăm Sư, ưh pă đei pơhlŭ yua kơ đơ̆ng tơdrong yoch dah dôm tơdrong gĭt đơ̆ng lăm teh đak. Yua kơ thoi noh, jơ̆ bơngai lui kơ Kră Yang tơpă, lu bơ̆n ưh kơ gơh arih hăm minh đon lui ưh kơ pran dah lăp pơdơh 'bơ̆t tơdrong pơwei tơdrong lui. Đon lui kăl kơ đei pơjuăt rim năr. Lu bơ̆n hlôh khan wă kơ đei minh akâu jăn pran 'lơ̆ng, tơdrong pơjuăt kơdâu jơ̆ kăl kơ đei. Thoi noh wă kơ đei minh đon lui kơjăp, na thoi yơ? Lu bơ̆n đei achăng jơ năr năm hăm Kră Yang. Tơpă, ưh kơ trŏ dah lu bơ̆n hơpơi đon lui kơdih pran kơjăp, mă lei đei ưh kơ pơngơ̆t kơ bơhngol kơdih bơ̆n. Dah ưh pă 'măn jơ năr oei minh drô̆ hăm Kră Yang, đon lui lu bơ̆n gô jing rơdu. Lu bơ̆n hiong lê̆ tơdrong krăng kơchăng gah bơhngol, păng 'bônh kơ chrok trong. Yang kơnê̆ ling lang chŏp răp lu bơ̆n, hơpơi wă kơ lu bơ̆n pơ̆k huŏng, păng ngăl yua trŏ tơdrong hrăt hrot, wă dui lu bơ̆n ataih đơ̆ng Kră Yang. Yang kơnê̆ băt hơđăl dah lu bơ̆n arih lăm tơdrong pơgơ̆p hơdai hăm Kră Yang, sư ưh pă đei jơ năr pơm kơ lu bơ̆n tơsơ̆r pơ̆k. Thoi noh, buăl hăm tơpă oei đei 'măn jơ năr kơ Kră Yang rim năr ưh? Buăl hăm đei rơhing pơhrăm băt kơ Sư păng pơjuăt tơdrong arih hơdai hăm Kră Yang đơ̆ng kơdih ưh? Năr 'nâu jơ̆ jơ buăl wih brŏk hăm nơ̆r Kră Yang, pơtrơp wơ̆ pran lăm tơdrong pơgơ̆p hăm 'Bok Krist. Kư̆m thoi akâu jăn kăl kơ đei pơjuăt, chăl arih đon lui đơ̆ng lu bơ̆n kư̆m kăl kơ đei wei rong pơjuăt rim năr. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm. Apinh tơgŭm kon băt rơhing păng hơpơi wă kơ gơh arih lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih hloh kơ dôm tơdrong kiơ nai. Apinh ăn kơ kon ling lang 'mêm kơ jơ năr gơh oei minh drô̆ hăm Ih, wă kơ rim năr kon rai wơ̆ pran lăm tơdrong mơnat ăn păng lăm tơdrong hlôh băt kơ Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, đon lui wơ̆ kơjăp kăl kơ tơdrong pơjuăt, noh jơ̆ tơdrong sĭt. Athei pơwei jơ năr hơđăl rim năr, wă kơ năm jê̆ Kră Yang đơ̆ng tơdrong đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei păng krao khan. Lu bơ̆n ưh kơ pơm tơ'bôh dôm kơ tơdrong pơm kiơ̆ gah bơhngol kiơ̆ hăm tơdrong pơgŏ dah thoi kơmăy. Mă lei kăl kơ 'bôh băt tơdrong kơnhăm hơđăl, wă kơ hlôh băt kơ Sư, wă 'mêm kơ Sư lơ hloh, păng arih chăl arih đei plei trem kơ Sư. Tơdrong wơ̆ pran gah bơhngol ưh kơ đei truh hloi, mă lei jơ̆ đei yua đơ̆ng tơdrong tơnăp lăm dôm kơ pơm kiơ̆ khôi juăt mă lu bơ̆n oei bơ̆ jang rim năr. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gửi email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.